Vai dál lea ráigi? Ja. Aha, mun áiggun mannat beassat, mun lean tank. Álden huskovon. Dát gal orru veahá váralaš dát. Lea gera juo. Olggos, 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 olggos. Mun vihken olggos turna juo. Mun boađán, mun boađán, mun boađán. Vai ikkilär. Dát rohkkai mu. Buorre. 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 De, de! Jee! Ja mun gal ballájin, jorggihin olggos. Diet go makkárge problema. Diet, majorit ni mii diekkár. Diet gal lea stuorra stállu. Mii eat geahččal goddit, vai? Hä? Dál lea bossa, dál lea vaikko bossa. Ja die hillen bossa, hä? Die gal sáhtášii leahkit minibossa, muhto dál lea dat Elder, maid mii galggaimet mobbet. Oh, ja. Dá mun geassán gáhpiin ruovttoluotta. Báhčit go ruovttoluotta? Stakkar. Mii dieinna. Ortama báhcán olggos mu áidna, mii mus lea gártan lummii. Has dat sáhtát bidjat dieinna? De šaddá Twitch-klippa. Twitch highlight. Ale jo. Viega, guđiala mahku, guđiala mahku. Bueno. Muhto makkár mii leat olggos viehkat, lea mu, galgá mannat skuvlii, de makkár mii leat olggos. Dá, gula maid, mun lean dahkan just dan seamma. Ma dáve. Mun guhkkin ir.